Тыва деп сөс дыңнавыткаш, дыка кайгап, Куба азы Тула дижип, чартык ай дег сыгыр караам, шала хүрең шырайым улус кайгаар. «Кемзинмейн көрүңер аа, географ эвес мен ийин, буруум миннийн, аалыңар, бодавыже, Азияда эвес бе?» деп айтырарлар. Азия делгем болгай. А мээң аалым ооң таптыг чүрээнде. Сагышка эки артар кылдыр Саяннарны адапсымза, четчи бээр болур. Ол-даа арай хоомай болза, оон-даа тода, чиге кылдыр сөглеп берейн. Делгем Сибирь кежир аккан терең хемниң, Енисейниң, бажында мен. Саян-даа, Енисейни шала-була дыңнааш, мени олар үглеп келир. «Каксы-даа бол хөөреп көрүңер, кайгамчыктыг оран ол деп дыңнаан бис» дээр. Ие кижи ынак төлүн ийи холдап кужактаан дег сагындырар, өртемчейни сиилбип чораан, өрү дээрже согунналган тураскаал бар. Ийи кижи демниг дээнзиг, ийи хемнер белдирлешкен эрии черде Азияның төвү чагы аъттар баглаар баглааш ышкаш хөлзеп турар. Чурумалдыг, делгем-даа бол, чурттакчы чон саны арай хоомай-дыр деп, чамдык улус харыы эреп, чазамыктай менче көрүп чугааланыр. Шаг-шаандан бээр төөгүнү чазарлааш чоор, ынчалзажок мону сөглейн. Тыва черниң салымы дээш тынын берген муң-муң өгбем базырыкта. Дайзын-биле тулчуп чорааш, даглар ынды талыгырда үстүп арткан, аас-дылы арыг тыва адаларым ызыгууру улустар хөй. Шинниг оран Тыва дээрге Швейцария ол-дур дижир улус-ла хөй. А мен хуумда ону дыңнааш, арай черле чөпшээрешпес кижи-дир мен. Швейцария чараш-даа бол, Швейцария боду болуп артар-ла ыйнаан. Тыва дээрге өртемчейде дың-на чаңгыс боду бүткен хайырлал-дыр. Кавказ, Гоби, Карпат, тундра, каң дээрниң каттышканы Тывада бар. Сарлык, теве, иви, хойлуг, чамбы-дипте ындыг можу ховар ийик чоп. Изиг-Хөлдүң кыргыстары иевис дээш Эне-Сайны адаар болгай. Сайгарылдыр бодаарга-даа, Саян чурттуг үндезин чон тывалар бис. Эргим черим Тываны улус эртинелиг аптара деп ойзу адаар. Чүл бир кижи ону дыңнааш, чиик болза көдүрүпсе кылдыр бодаар. Мээң Тывам байлактары Менделеев даңзызындан безин көвей, теве, өшкү чөөгү ышкаш, тейлер безин асбест дээр дүктүг болгай. Чиргилчинниң бырлаңнаары, чинчи ышкаш шалың суунуң кылаш дээри, чараш кыстың көрнүптери, чаъс соонда челээш безин мында тускай. Каптагайда муң-муң үннү каңдан кылган хомус-биле дамчыдыптар. Херек болза, чүрээн безин кезип бээрин харамнанмас чон-на болгай. Хөөмей-сыгыт чаяалгазы, хөрек-чүрек эң-не ховар эртинези. Чонар-дашты диргизиптер чогаадыкчы салымныглар база мында. Чайы изиг, кыжы дошкун, чазы-күзү кара доңдат кавыскалы, бедик черде улус канчап белен-селен аарбас чоор деп сонуургадың. Аът мунгаш челдиргилеп, арыг кылаң соок сугга шымныгылап, аңнап-дииңнеп, кадарчылап, ажыл-биле эмненип аар мындыг чон бо. Аас сөске-даа болганчок-ла аъттар мактаар чаңчылыңар чылдаа чүдел? Көшкүн арат ызыгуурлуг хөөкүй чүгле аът билир дивейн көрүңер. Аът өлүр, баглааш артар, ада өлүр, оглу артар дижир чон бис. Амгы шагның кижизи бол, аът меңээ сүлде-сүзүк, сагыызын дег. Дөрт чүкте төрел чоннуг, төре-херээ чогуп бүткен, хамаарышпас, Саян эдээ ыжык черде чараш ак өг, мээң Тыва Республикам.